ฮ้อนคักฮ้อนแน่มาได้สองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย บาดทีนี้นางก้อยก็เลยคิดอยากแนวแซ่บๆ ค่ะ ก็เลยคิดได้คิดดีว่ามีไก่อยู่ในตู้เย็น ก็เลยสิเอามาทอดค่ะทุกคนค่ะ บาดทีนี้ได้บักฮุ่งกำพร้ามาแต่นาหน่วยหนึ่ง เอามาแต่หลายมื้อแล้วล่ะค่ะ บีบเบิ่งก็เป็นสิเหี่ยวๆ นางก้อยก็เลยเอาแช่น้ำไว้ค่ะ บาดทีนี้เฮาก็สิมาทำการหยำการฝาน มื้อนี้ก็สิได้มีดสแตนเลสอย่างดี เลยพี่น้องเอ้ย มาซ่อยในการเฮ็ดตำบักฮุ่งของเฮานี่ง่ายขึ้นบักคัก นางก้อยสิเป็นคนที่แบบว่าฝานต่อนบักฮุ่งฝานต่อนใหญ่แหม แล้วบาดทีนี้ปรับหลายเทื่อแล้วก็ปรับบ่ได้จักเทื่อ ก็เลยได้มีดตัวนี้ล่ะค่ะมาซ่อย บอกเลยว่าเข้าดีบักคักค่ะ เป็นสแตนเลส 304 อย่างดีพุ้นเด้ มื้อนี้แม่นบ่ เฮาสิตำบักฮุ่งอย่างเดียวบ่พอค่ะ ต้องใส่ขนมเส้นแบบว่า ให้มันเหนียวๆ นุ่มๆ หนืดๆ ค่ะ ขนมเส้นอันนี้ก็จักแม่นแซ่บแม่นนัวพี่น้องเอ้ย กินยามใดก็แซ่บก็นัว ขนมเส้นเรณูนครนี่ ฟีลแบบว่ากินตำเส้นเล็กแต่ว่าบ่อืดแหมพี่น้อง ตำแล้วมันบ่อืด มันบ่คือจั่งเส้นเล็กเด้ เส้นเล็กนางก้อยเคยตำอยู่เทื่อหนึ่ง อืด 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 ไข่อึ้งลึ้งขึ้น กินก็บ่ทันพี่น้อง ส่ำเฮากินก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ บาดทีนี้ขั้นตอนและวิธีการตำของนางก้อยก็สิ ง่ายๆ คือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าซิกเนเจอร์มื้อนี้เฮาสิมีผักกันจองมาใส่นำเด้ ได้ผักกันจองมาแต่นำแม่ค้าตลาดนัด บาดทีนี้ก็เลยคิดว่าตำใส่บักฮุ่งซะมันสิแซ่บแท้ ก็เลยลวกนี่ล่ะค่ะ แล้วก็สิตำใส่บักฮุ่งมื้อนี้เลย บอกเลยว่ามันสิต้องส่วงหวะแน่เลย หลังจากที่แบบว่าเฮาเมาแดดมาเบิดมื้อเบิดเว็น โทรไปถามทางด้านอ้ายทิดต้อยหน้าการหน้างาน ลาวก็บอกว่า ฟ้าฮ้องอิหมาลืดถืเถ้าอยู่เธอเอ้ย ฝนบ้านเฮาตกบ่ นางก้อยก็ว่ามันก็ฮ้องอยู่ทางเธอพู้นตั่ว สรุปแล้วมันฮ้องอยู่ตรงกลางค่ะ เพราะว่าระหว่างบ้านนางก้อยกับหน้างานอ้ายทิดต้อยนี่ประมาณ 10 โลเนาะ มันก็สิตกอยู่ช่วงกลางๆ แล้วว่าพู้น มันตกอยู่ทางแก้งสนามนางพู้นว่าซั่น ก็ย้านฝนตกค่ำแล้วเนาะพี่น้อง บาดทีนี้เนาะ ก็สิตำบักฮุ่งออกท่าผัวพู้นน่ะ หมู่เจ้าว่าเป็นตาแซ่บบ่ เฮาสิมีหัวบักหอยใส่นำเด้อ บักหอยนาตั้งแต่สมัยอีแม่ไปหา แต่บ่ทันได้ลงนาพุ้นน่ะ นางก้อยสิฟรีซไว้ค่ะ แต่ว่าก็รสชาติแซ่บคือเก่าเด้พี่น้อง แล้วบาดทีนี้เฮาก็สิมีแคบหมู แคบหมูโรยนำ เอ้า ภาพกับคลิปซะมาบ่เสมอกัน นั่นล่ะค่ะ พากย์บ่ทันคลิปเนาะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศในการกินบอกเลยว่ากินก่อนหมู่ค่ะ เป็นหยังล่ะว่าติ หว้าย หิวข้าวตั่ว แล้วบาดทีนี้ยามหิวข้าวคักๆ นี่สิสั่นๆ แล้วก็สิกินข้าวบ่ได้ แล้วก็สิเฮ็ดให้เจ้าของเมื่อยบักคัก เพราะฉะนั้นการเตรียมแนวอยากแนวกินลางมื้อนางก้อยเตรียมแต่บ่าย 3 ก็บ่แปลกค่ะ เพราะว่าห่าลูกค้าเข้าหรือว่ายาก เฮาก็กำหนดกะเกณฑ์บ่ได้เด้ การขายของน่ะ ลางมื้อลูกค้าก็เข้าบักหลายเลย ลางมื้อก็สิเงียบ แต่ว่าใดๆ ก็คือ เฮาก็ต้องเตรียมแนวอยากแนวกิน เตรียมเสบียงเฮาให้มันพร้อมในการกินค่ะ บรรยากาศในการกินข้าวมื้อนี้ ทุกคนก็ต่างชมเป็นเสียงเดียวกันโลดค่ะ ว่าแซ่บบักคัก นายโบ๊ทก็บอกว่า หล้ามักรสชาตินี้ล่ะแม่ เทิงแซ่บ กินกับไก่ทอดแฮ่งแซ่บหลายว่าซั่น เว้าเรื่องย่องกินบ่มีผู้ใดเกินลูกชายฉันดอกค่ะ มื้อนี้สอบมื้อสุดท้ายแม่นบ่ เพิ่นก็ไปส่งหมู่เพิ่นอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง แม่ก็เลยโทรว่าให้ซื้อตำบักหุ่งอยู่บ้านแวงมานำแหน่ แวงห้วยทรายน่ะนะ บาดทีนี้ว่าจั่งใด๋ฮู้บ่พี่น้อง แม่